လန်စနာစပထိပခန့်ဝူဒ်လဖၣ် ဘုနမူယီနီၤ ပဒၣ်ဘၣ်လၢ စကစဂိုင်းဒ်လဖၣ် စဒုးစယါဒ်လဖၣ် ကၠဲးလၢဝဲဒၣ်လၢပထိပခန့်ပဟၢနီၤ စလၢကိးစီၤဒ်လီၤ. ပဖျိဒ်ယီၤ ဆူဂၤဒ်လဖၣ် ဘၣ်ဒၣ်ဆၣ်ယဝဲဒ်လဖၣ်နီၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်စမၤကမဲလၢပဝဲဒၣ်ဒ်ကိးဂၤဒဲး ပကဘၣ်လ့ခၣ်ဖျါဝဲဒၣ် ပကဘၣ်မၤဝဲဒၣ်လီၤနီၤ. စပၢစပြၣ်လၢအလတီလီၤလီၤလၢပထိပခန့်ပဟၢနီၤ ပဒၣ်ဆၣ်ဘၣ် ယဲယိၤနီၣ်ကၠီနီၤ ပဝဲဒၣ်ဒ်လဖၣ် အံၤမ့ၢ်ပဒၣ်ဆၣ်ယဝဲလၢ စကစဂိုင်း စနၣ်စၡၣ် ဘုယီၤအသိးနီၤဒီး ပလိၣ်ဝဲဒၣ်လၢပ တၢ်ဂၤဂီၤလၢအီၤဝံၤဘၣ် ပကဘၣ်ဖဲပဘၣ်လိာ်သးဒီး ပကဘၣ်အီၣ်က့ၤဆၢ လီၤဆီလိာ်သးလၢပဝဲဒၣ်ဒ် ကဂၤဘၣ်ကဂၤမၤဆၢလိာ်သးဒီး ဂီၤနီၤ ပဝဲဒၣ်ဒ်လဖၣ် ပမူပဒါဖးဒိၣ်အီၤကမဲလၢ ပကဘၣ်မၤနၢၤ စလတီလီၤလီၤဒ်လဖၣ်လၢပထိပခန့်အံၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်စမၤမူဒါဖးဒိၣ်ကမဲလၢ ပဝဲဒၣ်ဒ်ကိးဂၤဒဲး ပကဘၣ်မၤကၠီနီၤ ယမိၢ်ဖံးဂၤဖံးဘါဘၣ် ယဖျိစူဒ်ကိးဂၤဒဲး. ခီလၢပဝဲဒၣ်ဒ် တၢ်ဆှၢန့ၣ် မ့ၢ်ဂ့ၤ, လၢတၢ်ဘၢၣ်ဒ်လဖၣ် မ့ၢ်ဂ့ၤ, ဖိသၣ်ဟံၣ်ဖိသၣ် မ့ၢ်ဂ့ၤ, ကိးဂၤဒဲး အီၣ်ဝဲဒၣ်လၢအမူဒါကိးဂၤဒဲးနီၤ ပကမၤစီၤစီၤ ထီလၢပမၤန့ၢ် စမၤနၢၤနီၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ယ စချဲ ဖံးဂၤဖံးဘါ ပဝဲဒၣ်ဒ်လဖၣ်ကိးဂၤဒဲးနီၤလီၤနီၤ. ပာ်ဝဲဒ်အံၤ 2762 န့ၣ် ထီၣ်ဘၣ်နီၤ ပထီၣ်မးလၢ စက်သီး စကစ ဂၤဂၤနီၤ ဘၣ်နီၤ ပထီၣ်စူဝဲဒၣ်လၢ 2763 န့ၣ် ယီၤနီၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ် စက်သီး ဖံးသၣ်ယီၤလၢ ပဝဲဒၣ်ဒ်ကိးဂၤဒဲးအဂၤနီၤလီၤ. လၢယဂၤနီၤ ယမိၢ်လီၤဝဲဒၣ်လၢ ပဖျိဒ် လန်စနာစပၢဆူစၢ်ဒ်လဖၣ်အဂၤ လၢ တၢ်ဆှၢဒ်လဖၣ် တၢ်ဘၢၣ်ဒ်လဖၣ် ထီၣ်လၢ ဖိသၣ်ဟံၣ်ဖိသၣ်ကိးဂၤဒဲးဘၣ်နီၤ ကလၢၤဃုလၢ စနၢ်ခၢၣ်နၢ်သၣ် အစမိၢ်စူကိးဂၤဒဲးလၢ စဖဲအမါနီၤ ကလၢၤဃုလၢ စကီးအဃု ကဒိးန့ၢ်ဘၣ် စမိၢ်စူကိးဂၤဒဲးလၢ ကနံၤဘၣ်ကနံၤ အစဖဲစမါလၢ စလ့စထါဖဲနီၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ယဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါလၢ ပဖျိဒ်လဖၣ်အဂၤနီၤလီၤနီၤ.